Shvngbe kaq svng pamra deni talun chilvm shønshvr svng rìò mvshvr taq nø shønshvr svng tiq gø í we Saint Augustine ò mvshvr svng tashì lvm wàí. Shønshvr pè Saint Augustine nø Canterbury taq nv̀mlat svrado bvnyà ngì pè í nø Roma taq vl we Andrew shvrúngshú zùngò shvrúngshú tiq pè gø íe. AD 596 taq Saint Augustine nø shvrabín koqkv́m pè Saint Gregory taqkèní Saint Augustine nvng 30 gǿ svng England móngdàn svng dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄nglv́m dvpvt dvzv́r bǿà. Angmaq lvngà jvt wamà taq tuq bǿì kvt England koqkv́m pè Ethelbert í angmaq svng chø̀m taq màtōò nø shǿngtø̀ng lùmpv̄ng taq v̄l dvzā ròe. Pàwálv́m wani angmaq mvdò nø mv̀ndan paqzí shàe waku svreò we rvt íe. Koqkv́m pè Ethelbert í angmaqò shvla we tvnù mvnggárì shá bǿà mèpvng nø vtōò we mvtaq Canterbury wamà taq tvrà zíò nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄ng dvzv́r bǿà. Wemóngdàn taq vl we móng vsvng angkíng mvdv̀m gvray kaq kv́m lú ngì weí AD 597 nǿng shø̀nshv́r pvlàcèò bóy ni taq nø koqkv́m pè Ethelbert gø tìløp kv́mshì bǿì. Shvrabín koqkv́m pèò dvzv́rshú Saint Augustine mvdò nø tā svng vzø̀m we vdòng taq shø̀nshv́r we tvrà nø yùl nø mvdóng we mø̀í dvshà mvhøtlv́m vdòng taq cipshì we nøt kèní dvzaq dvkv́ngshì nø wa lúnshìe wa nø kv́mnøt taqkèní dvzaq dvkv́ngshì bǿì. Angmaqí gvray tvrà dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄ng we taq tòniò tóng laqyà rì svng vpǿò nø mvmv́ng cáng laqyà rì tvlé shø̀nshv́r we bóyrì svng wáòe. Saint Augustine í Canterbury wamà vdòng taq noqngø̀m tø̀ng nø tiqlòng nvng Saint Peter nvng Paul wà tǿò we shvrúngshú mòngkà sùng tiqlòng gø wà yà ngà we íe. AD 605 nǿng taq Saint Augustine angò lvpat pé bǿì we í nø England móngdàn rvcv́ng cèrìò shø̀nshv́r vsvng tiq gǿ wa nø vpø̄ bǿà we íe. Shv̀ngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m svng oqà.